Аҟәа аботаникатә баҳча агәҭаны, аҵараҿы зҽалызкааз ҳтәыла ашколқәа рушьҭымҭацәа амедалқәа ранашьаразы аныҳәа мҩаԥган. Аԥсны аҳәынҭқарра аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра еиҿнакааз аусмҩаԥгатә аҟны аԥсҭазаара ду ахь зшьаҿа еихызгаз ақәыԥшцәа ирыдырныҳәалеит ааԥхьара змаз Аԥсны Ахадара ахаҭарнакцәа. Ишәыдысныҳәоит, аҿар ашкол иалгазгьы, арҵаҩцәагьы шәџьабаа ахьмыӡыз, уи зегь раԥхьа иргылан, нас, хадас иҟоу, адырга аиоура анаҩсангьы иара иаццан иҵегь аҵара, аԥсҭазаара аҟынтә ауаҩы, нас, иԥсы ҭанаҵы аҵара иҵалароуп, шәҟәыла аҵара аниҵо аамҭа анаҩсан ԥышәала аусура аҟынтә шәызегь алышәхуа шәзанааҭқәа иахьа ҳаԥсҭазаара аҭагылазаашьа иҟоу иаҳнарбоит. Еиуеиԥшым, иаҳцәыӡны, иҳацәмаҷу азанааҭқәа убырҭ ишьақәыргыланы, убырҭ азанааҭқәа иҵаны, шәыԥсныҟа шәҳәынҭқаррахь шәааны, аҳәынҭқарра ашьақәыргылараҟны аџьабаа иҵегь бзианы ижәбап ҳәа. Аҿар аамҭа шәыцныҟәо, ақәҿиарақәа шәыманы, агәабзиара шәыманы, аманшәалара шәыцны Анцәа иҟаиҵааит. Шәызегьы иахьа занааҭк-занааҭк амҩа шәанылоит. Шәахьыҟазаалакгьы ишәхашәмыршҭыроуп акы. Ҳаԥсадгьыл ахақәиҭра шаҟа џьабаа дбаланы, шаҟа шьа азкаҭәаны иазааргаз шәабацәа, шәабдуцәа, убри агәадура шәгәы иҭакны есымшагьы ԥхьаҟа шәцалароуп, шәшьаҿа еихыжәгалароуп. Егьа ҵара ду шәҵаргьы, Дырмит Гәлиа ду ииҳәоз ажәа ҟәыӷак шәгәаласыршәоит. Аҵара сасуп, ахшыҩ аԥшәымоуп. Абри шәыцзааит есымша. Иреиӷьхаз аушьҭымҭацәа иранаршьеит ахьы цқьеи араӡни ирылху амедалқәа, аҵараҿы зҽалызкааз аҳамҭақәагьы рзыԥшын. Жәҩык аҿарацәа ирыҭан, ашықәс иалагӡан аҳәынҭқарратә театрқәа рҿы иқәыргылахо аспектакльқәа раҭааразы асертификат, Гагра ақалақь аттракцион ахәаԥшратә гьежьы аҭааразы асертификат, иара убас агәырхаагатә ҳамҭақәа, ашәҟәқәа. Шьаҿа ду ашәҵот иҿыцу аԥсҭазаарахь, аушьҭымҭацәа, шәара даара аџьабаа ду жәбеит. Иахьатәи аамҭазы аҭагылазаашьа мариаӡам. Иаҳбоит иахьа аԥырхага ду ҳнаҭеит ачымазара ҿкы, аха убри зегьы шәамыхәаԥшкәа, шәхы аџьабаа адбаланы, ибзиаӡаны ишәҭеит аԥышәарақәа, хьыла шәалгеит, раӡынла шәалгеит. Уи азы ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш, ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара зегь раԥхьа инаргыланы ҳаҭыр зқәу ҳаушьҭымҭацәа. Аманшәалара шәыцзааит еснагь. Еснагь ишәыцзааит агәалаҟазаара бзиа. Сынтәа ахьтәы медалқәа ранашьан быжьҩык, Аҟәатәи актәи, аҩбатәи, афбатәи ашколқәа рушьҭымҭацәа Саломеиа Еныкь-ԥҳа, Даниель Шьелиа, Диана Гәылуа-ԥҳа, Бамборатәи ашкол аушьҭымҭацәа Викториа Мхонџьиа-ԥҳаи Софиа Баргашили, Пицундатәи актәи ашкол аушьҭымҭа Ельмира Амԥар-ԥҳа, Гагратәи аҩбатәи ашкол аушьҭымҭа Иракли Афонин. Араӡын медалқәа рыҽрыԥсартәит Аҟәатәи 14-тәи ашкол аушьҭымҭацәа Евелина Кашелиани Римма Маркосиани. Салгеит ашкол ахьтәы медалла. Сара сзы уи игәышьҭыхгоу хҭысуп, игәадуроуп. Иахьа ҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп ари амҩаҿы сааигәа иҟаз зегьы, раԥхьаӡа иргыланы сҭаацәа, сзааӡаз, есымша исыдгылаз, бзиа избоз сҭаацәа, сырҵаҩцәа, сара аџьабаа ду адызбалаз, уи адагьы иҭабуп ҳәа расҳәоит сҩызцәа, гәык-ԥсыкала исыцыз, иахьагьы ара исыцу. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит аминистр аусзуҩцәа, аҵара аминистр аусзуҩцәа, абра иреиӷьу аҵаҩцәа рыгәҭа сгылартә еиԥш аҭагылазаашьа сызҭаз. Аҳаҭыртә шәҟәқәа ранаршьеит аҵара шықәс рацәа иҭагӡаны, ҭакԥхықәрала ахәыҷқәа рааӡара иазнеиуаз, рҵара иацклаԥшуаз амедалистцәа рҭаацәа. Ианакәызаалак аҵара бзиа, адырра ҵаула аиуразы даара ухы аџьабаа аурбароуп, уи аҩадара халароуп, изылшогьы иалкаау роуп. Уи ус имариазар, ара игылоу рхыԥхьаӡара шмаҷымгьы иҵегьы иацлар ҟалон. Даара аџьабаа ду жәбеит ари ашықәсазы. Аԥынгылақәа рацәаны иаҳԥылеит ҳазегьы. Ари адунеи иахыҵәаз аҿкы, ачымазара аҿкы даара иаҳԥырхагахт, аха ус егьа ауадаҩрақәа ыҟазаргьы, ахәыҷқәа ишырҳәо еиԥш, шәааԥсара ахә иаԥсахеит, иаԥсоуп. Шәара шәыԥсҭазаара мҩала еснагь ишьақәшәырӷәӷәалааит абри ахьӡ ду ишәоуз. Ишәыдысныҳәалоит зегьы, шәманшәалахааит, аҭаацәа, шәызегь шәааԥсара ԥхасҭамхааит, ҳарҭ арҵаҩцәагьы ҳааԥсара ҳбо Анцәа иҟаиҵааит, иаҳԥылааит. Аныҳәа еиҿкаан Аԥсны акультура аминистрра адгыларала. Ахәылԥаз иацызҵаз аконцерт аныҳәатә гәалаҟазаара еизнарҳаит. Еизаз рзы бжьы хаала ашәақәа нарыгӡеит аԥсуа естрада ашәаҳәаҩцәа қәыԥшцәа. Асҭанда Оҭырԥҳа, Ҭорник Амҷба, Амш ахҭыс. Сыҟоуп уара уа.